Egottor oiye punno mona punno guriyegon, edokkon dhurinei Ajjononno Mohatero Bhante tomar bekkuno udiji, ei je tumi punno ham guri jolloi, icche ole ser din olo. Se punno hamor manjor je phol oi, manjor je suk oi, je lab oi, ei senore lonei te je dokkani mane sot dhormo upodesh dinei, tomar dhormo gyan uttor uttor sribiddhir sanye dol ashirbad mane dilo. Tar se dol mane sot dhormo upodesh mane denai, tomare sot dhormo achoronor uccho tuli denai, tar sei dol desonar aro uttor uttor mane sribiddhir ei mongol ashirbad mane dinei, icche je tumi ser din dhuri ei punno haman mane guri gela, mane goror. Tomaro sei dol punno hamanor ashirbad ok, joy ok, mongol ok, bek hittendi uttor uttor sribiddhi ok. Iyan ashirbad dinei, tomar bekkunore aro hakkon somoy lonei mane dhormo hoda sunei jebar bego agendi Gojen Bhogoban udiji, tar sot dhormo udiji, tar suprotistito sabok songho udiji, otali sroddha loi ju bondona gojei. Amar bekkunor porom pujjo sabok Buddho Bonobhante dagi udijiyo otali sroddha loi ju bondona gojei. Icche punno holar Ajjononno Mohatero, Moitri Sen Tero, Binoy Pal Bhikkhu, Mongol Tissho Bhikkhu, tarar pobojje jibonor dol gom baledir ashirbad mongol kamona dinei, icche tumi ei ser din dhuri je punno haman mane guri gela, tomar ei punno hamor darai din din uttor uttor sribiddhi ok, joy ok, mongol ok. Tomar morijje giti attigunoro bekkunor suk ok, mongol ok. Ei punno anot jittun jittun ebar elo, ejana noi, tararo bekkunor suk orok, duniya bek poran bolar suk ok, mongol ok. Gojen Bhogobanottun ei borani sei dinei kichu dhormo hoda tomare sunebar jangor. Tumi bekkune dol huji punno mon loi suno. Gojen Bhogobanor ei mane sot dhormogan olode jinghani jibon, manusso sompotti loi dolottun dol guribar, ar debo sompotti loi mane dolottun dol guribar, ar porom suk nirban sompotti loi dolottun dol guribar. Trishna, amar obidyar trishnani, ami je obidyar trishna loi ei dugot roi jeyei, ei dugottun mukto oi no parir, hani hani roi jeyei. Ei je obidyar trishnani je hoi guribar, orohot nirban obar, bek dugottun mukto obar. Ekbhara omohodo dol dhormo, uttom dhormo, srestho dhormo, ar porom suk nirban dhormo, subyakketo mane dhormo. Ei sei Gojen Bhogobanor mane sot dhormogan aro ekjono degana loi arokjonor debar hono mane jugo nei. Abar ekjono bujona loi arokjonor mane bujibar mane senya noi. Jemon Pujjo Bonobhante te ei sot dhormogan emon bhabe mane buji jeye. Te nije hoyede, ei sot dhormogan mui ja sangor, bana Bonobhante te bujje de. E hodan jodi manjore hole, manje bole hobakke, "Oi, oi, bana tu bujjicchi." Manje no buje. Te hintu Pujjo Bonobhante hotte, te hotte bana te oi. Iben dole dale mane bujje. Sanjore jodi manjore hole, manje siyen hobakke, "Oi, oi, bana tu bujjicchi." Ei je Pujjo Bonobhante te ei sot dhormogan bujinei, gyan lab gurinei, amare so, tomare eto bochor dhori emon bhabe Bhante amare dege dege, buje buje sei sot dhormo mane desona gorilo, mane bujelo. Emon bhabe Bhante mane amare sot dhormogan bujebar seye. Motamoti din ret Bhanter hono bisram nei. Ta loge thele te ijo sot dhormo ubodej didu. Te adedi geleyo, se geng gorodi adi adi ni adeyo, sekkeyo te iye hoi. Ta loge thele, boi thele te ijo hoi di motamoti sob. Hintu nei ami mane buji no pailung, ami sittun mane hi buji no pailung, te tumiyo mane buji no paro ai. Te hadi dega jatte ei sot dhormogan ai ekjono dega na loi, arekjonor mane debar noi, oi ekjono bujona loi, arekjonor mane bujibar noi iben. Nijo hana addo jemon nijottunoi iye ha pore, nijo habor subor jemon nijottunoi uro pore, thik ei sot dhormogano hi sil, somadhi, progga loi, nijor mane sil, nijor somadhi, nijor progga loi oi, mane prottekka guribar dhormo, upolobdhi guribar dhormo, sakkat guribar dhormo. Santittiko, mane dhammo, ei Gojen Bhogwanor mane dhormogan. Ei aro ei Gojen Bhogwanor dhormoganot je doge asoron, dharon, protipalon, kormo sompadon, monon, bhabonai, ei ham gorana, thik se dogei mane phol dibo. Thik se dogei te mane phol pei jebogoi. Ei Gojen Bhogwanor dhormoganot sot dhormogan aro ei ham gurinei, mane dhormo asoron gurinei, protipalon gurinei, kormo sompadon gurinei, monon bhabona gurinei, te bego dangor sorbonnoto iye phol lab olode orohotto phol lab. Ei Gojen Bhogwanor dhormoganot. Te orohotto phol ei lab guri no pailleyo, ta dhormoganot ei onagami margo phol lab guribar age. Onagami margo phol lab guri no pailleyo, sokritagami margo phol lab guribar age. Aro sokritagami margo phol lab guri no pailleyo, mane sodapatti margo phol lab guribar age. Aro sodapatti margo phol lab guri no pailleyo, te bohu monusso sompotti loi jinghani jibon dol guribar iye oi jai. Aro mane iye debo sompotti loi, mane Brahma sompotti loi jibon mane dol guribar age. Ei senei ei Gojen Bhogwanor, mane Gojen Bhogwanor dhormoganot ham gurinei phol pade bej somoy no lage, senotte ei Gojen Bhogwanor dhormogan aro hi akaliko dhammo, akaliko dhammo, iye aro. Aro ei Gojen Bhogwanor mane iye dhormogan olode bana iye manjottun suninei, iye hodawat iye hi hoi, iye suno suni hormo, dega degi dhormo, ana panye guri manjottun suninei. Se sanye guri bole bana manjottun suninei. Siyen bole mane palon gorana, siyen bole dorana, siyen bole mane gorana. Sanye ei ondho biswas ei Gojen Bhogwanor dhormoganot ekkere ittuo nei ai. Siyen. Sanye ei ondho biswas Gojen Bhogwanor sot dhormoganot sini ekkere ittuo motamoti nei. Te iyan olode nijor gyan loi, nijor mane sroddha loi, nijor gyan loi, jachai bachai gurinei, porikka nirikka gurinei, iben olode sanjori lobar dhormo, palebar dhormo, hi asoronor mane dhormo, hi ham guribar dhormo, setti mane ehi passiko mane dhammo, ei dhormo. Abar ei Gojen Bhogwanor mane dhormogan mane judi je hono jonor, je hono manjor judi dole dale palon gora jai de oi, se doge i asoron gora jai de oi, se doge judi i ham gora jai de oi, i ham guri palle, asoron guri palle, tare hamakkai mane i poriborton goreboi gorebo tare. Jen dhoro na, mane pogun, tara lega pora sigode sigode tarar hi hoi, dole dale gadana sini ene ei jai. Habor sorani poriskar porichonno sini ene ei jai. Dole dale mane sola ferana sini ei jai. Dole dale hoda batta hona sini ei jai tara. Gai gai sini ui jara lega pora noi, sigun mane iyo hojora mojora ei se guri than. Jara iskulot jan, sebabe tara hi hoi? Mane tara mane hi hoi, iskulot mane sikka gotte gotte tarare hi poriskar porichonno se jinissono mane gai gai sini ei jai. Jen indi hi Ali Hodom sidu agonne ei Murung, Murung agonne sigun. O mari ma, sigun olode hiye tara iye saban, sanye iye no gudon. Iye hai guri ele bai, nigili. Tara habor chorani, iye saban taban no gudon. Sette tara mane bai nigili. Tara hana bine no sini ekkore hi. Motamoti siyen mane tel tul hissu nei, iye hingiri hingiri mane ranon hijeni. Tara, aro tara gorot gele, o da indi huro, undi sagol, undi sugor, ei je goda hojora mojora tara sini. Te sidi ekko borgo bhante age. Se hudukkun tara aro murung iye buddhi jago nai de. Te hotte hoide, tara hoide iye song dilegi, mane bhat, aro mane pani, bhat ar pani, ei diyen jinis sara onyo hono jinis hoide iye hebar jug nei hotte. Mach hoide rani di hotte ai, matto rani di, pugurot hotte jen thakki, ui torkarir moddheyo en thakki hotte. Hebar hono mane jug nei. Hi? Hintu mane tara sanye oleyo ai, ecche mane lega pora sigi sigi, tara ek dagi iye masturi sagori gotton, ek dagi tara iye police oyonnoi, ek dagi tara BGB army oyonnoi, DC office-ot sagori gotton. Engot te te tara iye habor soraniyo mane iye bodoli jeyegoi, tar pore hana binayo bodoli jeyegoi, aro ghor bari poriskar porichonno siniyo mane bodoli jiyegoi tarar de. Hintu sini bodole batte sorkare judi uddog lodo, tarare mugor didogoi, sasti didogoi, bohut somoy lagilun. Hintu ui mane lega pora sigi sigi tara hi? Tara aro milegunor goda moddedi hi ekkan guro bole hijebo di, siyo hom aro. Senne ne uri pinonne ai. Senne manuj. Lega pora sigi sigi tara yo hi? Ek dagi agottun bohut poriborton oyon ai de. Lega pora sigi sigi. Te siyen tarar hi poriborton ai de? Ei mane dole dale ei Buddho dhormoganot, ei mane ei dole dale ei Buddho dhormogan hi asoron golle yo, jemon tumi dhoro na, thik mote benye benye Buddho bondona goror, siyong paniyo dor, mane piyo mojjor, desona sunor, aro dhormiyo boi poror. Ebabe je aro bhabona goror. Ei je tumi punno ham guri jolloi, te monan poriborton obo. Monan poriborton olo loge loge tor kaj kormo, tar pore mane hoda batta, sini bekkani mane poriborton obo de. Te ei goje monor mane sodromogan dole dale, hi asoron gora gele, dole dale protipalon gora gele, ham gora gele, hode hode ham gora gele, tare motamoti hamakkai poriborton guribo. Jiben ahi dussil, sil no palai, sibere dega jabo de te dole dale mane sil palar. Jibe nahi dan no gore, dan gorana bicchej no gore, sibere dega jade te mane dan gorer. Jibe nahi bhabona no gore, bicchej no tai, sibe dega jabo de te iye mane iye bhabona gorer te. Te senne guri poriborton mane gorebo. O daruye, pire daruye te hele, tu hade hade je ei 7 dine hor hebo, iya mane, iya age do boite no parong, hora sul oide, ikko mane bohut hon mane boite parongor, ei mane dorer. Te daruan hene ei mane, ei 8ta baje de baje mane hiye mi chi jor ude, ikko mane o docche de o no uder ar ikko. Se mane o dore de ai daruan. Se soddomogan o judi se bai dole dale ei asoron ole ai, tare mane doribo de, tare te iye poriborton guribo. Tarpore manobo jonmottun te iye mane he ojonye tulebo de ai, tare he ojonye tulibo. Tarpore te dangor guribo, manobo jonmottun tare debo jonmo guribo, Brahmolok guribo. Ebabe porom suk nirbano mukke te guribo. Ei je mane he upanayiko dhammo, ego ja te he uguredi tulibo de ai. Mane ei jene da pujjo Bhogoban de hoi. O mui hotte hoide, ei modi hongor hoide. 3 bossor judi tumi dole dale Ponchosilun palele, mui mane nischit dongor, dhoni oba, thagoye oba. Bhante hoide. Karon gojen gora dhormogan, se doge asoron gora gele, tare mane poriborton gorai, mane he ojonye tuloi, urdhogami gorai. Debo jonmot, iye, manob jonmottun debo jonmo gorebo, Brahmolok gorebo, ebabe hi? Nirban mukke te gorebo, upanayiko dhammo aro. Te gojen Bhogoban, sot dhormogan aro jen ten manuttei mane dhormo noi. Siyan hatte dhormo? Gyani, biggo, pondit, sommok dristi manuttei gojen Bhogobanor mane sot dhormogan, paccattang veditabbo viññūhīti dhammo. Ei jen ten manuttei noi siyan ai de. Gyani, biggo, pondit, aro sommok dristi manuttei oi, mane gojen Bhogobanor mane sot dhormogan. Te gojen Bhogobanor sot dhormogan oi, mane dole dale palon gora gele, mane hamakkai, hi hoi, phol pai de siyen, ebong mane poriborton onne siyen ai de. Te dega jai de, mane boyot dega jai de ai de. Bhogoban Kashyap Buddho amolot Varanasit Mohadukki nange ikko mane gorib manuj elo de. Ei hobar noi. Bhogoban Kashyap Buddho amolot Varanasit Mohadukki nange ikko gorib manuj elo de. Eto goribe iye hobar noi ai de. Dine ani dine hedo, jinne ham no hebo sinne uboi sara. Dine ani dine hai, dine ani dine hai. Jinne ham no hebo, sidinne uboi sara. Sanne gorib. Hintu Triratnore mane bicchej gore de ai. Hintu Triratnore bicchej gore de, Buddho Dhammo Songhore bicchej gadi, sini ekka okko noi. Bujo? Tarpore Bhogoban Kashyap Buddho, Kashyap Buddho, te Mohabikku Songho loi jonomanobore dhormo upodes di jade de, ene Varanasit mane lunge goi. Varanasi sohor ekkore ei anondo huji loi mane buri jiye. Punno guriye ikko manji goda Varanasiyan iye hoi hoi bongette. Ei Bhogobane mane lungegi, Bhogobane Mohabikku Songho loi mane lungegi. Hone hoijon iye bhat habebo goi. Mui iye nam mane legongor, moi do tumi nang dogi. Te sanne guri manjiye 100 jon, ebabe mane 500 jon, 1000 jon, 2000 jon, 3000 jon, 4000 jon, 5000 jon. Sanne iyan nam dedon noi ai, tara mane bhat heba hoide. Te Mohadukki dagi tara dinen mogo monot elode, ah, manje 100 jon, 200, 300, 400, 500. 1000 jon, 2000 jon, 3000 jon, 4000 jon mane nang dedon, tara bhat khaibakkoi. Te ami ago jonme ami dan no guri hini, ami punno no guri hini, ecche Bhogobane eneyo ikko bhantereyo amar bhat khaibar, ek samej bhat dibaro amar bol nei. Tara monot elode ai. Othoso tara hi 100 jon, 200 jon, 500 jon, 1000 jon, 5000 jon, tara bole bhat khaibakkoi bole nang dedon. Tara monot elode ei ago jonmot senne dan punyo no guri hine, punyo nei hine amar ei obosta oi jeyegoi. Te aro juni ei manob jonmo annoi senne hono punyo guri no parli, amar do je ode ode se dukkan hi oi jebogoi. Te dinen moge jene pare ikko bhantere tara morong, morong bajong, ikko bhantere tara bhat khaibakkoi. Je obo, sai guri mane tara iyan nang don noi de. Te iyan nang legi hotte, o ma, bekkune do 100, 200, 300, 400, 500, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Mane, iye ekjon do horo don nei. Haje siyan lega no puribo, ene ene monot thebo ai de. Siyan lega no puribo, ene ene monot thebo. Tar pore Mohadukki dagi ekjon bhantere, ei helette mane pangojjon helle tara bhat khaibakkoi. Emo tara dugo jinghani bodoli jebogoi. Tara sugo jinghani, tara nange mane iye sugo bel mane beda dibo, se porot tara dol obak. Ei mane monot anondo ar monot huji loi tara gorot jeyon. Te ei Mohadukki ei ham togalammi. Ikko mane dhoni gorot mane lungegoi. Ei se mane dhoni boyo bole hellette te 500 bhante iye pangojji. Tar iye darbo paribar manuj lage. Darbo paribar tar manuj lage. Ei Mohadukki sei dhoni bo gorot iye darbo parana hamot mane lagi jiyegoi. Emon monot anondo, monot huji loi darbo parer, gorom torom uggum nei, heyet gam tham pujona tujona nei. Tar pore jirena tirena nei, bana darbo parer ar parer, aro monot tar eto anondo, eto ye huji, eto goromodu, eto dugodu. Hi aro gan gai hunune une ai, hum, hum guri darbo sele ei tal pacche de. Gorom torom uggum nei, gam tham pujo puji nei, jirena tirena nei, monot tar eto anondo, eto huji, aro indi hunune une mane gan gai de. Sisti ye, mane, te ki sangi, tate hudu guri hole, o, te ikko bhante, ye pangojji, mane, bhat khai ebo goi, ta se bhat bogan. Itu nuri tar, mane, lab oi jabo goi. Sene tar monot eto anondo, eto huji. Sesti tare hi gollo? Siyan hobor pei, 3 ser solo jagat 4 ser sol. Aro mane, ye tenga tare diye di, tenga tare di. Te sesti mogeyo, iya, Mohadukki mogeyo oi, ei se sesti mokko suot, mane lungegoi ham guribatte. Te sesti mogoro iya morij mojola badibar manuj lagodon. Ei se Mohadukki mogeyo sesti mogor morij mojola badibar se hamanot te mane lagi jeyegoi. Taro motamoti monot anondo, monot huji loi. Morij mojola bader ar bader, taro jire jiri nei, bisram nei, tayo motamoti monot anondo huji, monot hi guri, monot anondo huji loi tai gan gai. Te sesti moge tayo siyen hobor peinei, tayo mane iye huji onei tare hi ek pilegi mane dilode. Aro nun, morij, mojola, tel, tar pore aro sol, aro del, aro tenga bej guri diye di. Te Mohadukkiyo mane gorot ei gelogoi, aro Mohadukki mogeyo gorot ei gelogoi. Sande, o mare ma, hille do ekjon manuj nei. Te hiye, dole dale hai paribo, tarar monot aro huji anondo. Ei je, ei gelogoi. Tar pore aro tar hillette hissu mane sak pat jinis anile mane bhalo oi. Te sanye, iye, sanye ekkan monosto gocchon tara. Tarpore Deboraj Indro, se Deboraj Indro, iye, hobor pelo, hi hoi, Bhogobane sidinne iye, porobar hadailli hobor pelo de ta, iye, Bhogobane, Gojen Bhogobane porobar hadailli, ei, mane, Buddho gyan loi, 10 sahasro chokrobal, mane, rini sade delo de, Mohadukki te iye bhante mile no paribo. Mohadukki te hi, mane, bhante mile no paribo. Te suot Bhogobaneyo, ei, mane, jebo. Te sanye, mane, thik thak oi jiyegoi. Ei Mohakoshyap, ei Koshyap Bhogoban te oi je, mane, jebo. Se, mane, thik thak gojji. Tarpore Mohadukki ei benjiye ekkore bazarot jiyede sakpat hojai. Emon mono hujiye, mono anonde, jadi madi bazarot jiyede sakpat hoja. Se sakpat bejiye une siune mane noi ejon ai. Siune iye noi ejon. Se sene bazarot se sakpat iye noi ejon ai. Te ekkana dega parot indi undi bonge loi. Jaile une tare degana loge loge eto benye hitte ecche te. Mane pujo tujo gojjon te bekkani holo. Te jaile une tare idu iye ham baji dila. Te ham guri didai birat ikko run maj tare duon. Tare holakke tenga poije no lagibo. Bana amare iye punyogan hiju mane bak dile obo. Te iye Mohadukki birat ikko run maj aro sakkoi iye gorot lungegoi. Birat ikko run maj aro sakkoi iye gorot lungegoi. Te Mohadukki moge hotte, jibonor moddhe era maj nang sunnedi ami iye henobei. Ei majcho iye hene nana nasi. Indro raja, Indro raja ajon, iye gorom oi jeyegoi, mane gorom oi jeyegoi. Tar karon hi? Te delode, o, ei je, iye Mohadukki gorot te bhante, te ejana no obo. Soyong Bhogoban oi se Mohadukki gorot mane ebo. Tara hade mor se punnogan mane lonagan mane gom obo. Te ene sei Indro raja ikko babucchi bek duri sindi guri mane lungegi hudu Mohadukki dagi goro hai. Te hotte, te tara hode tumi honna? Te hotte mui hoide ei manjor batton rani dong hor, mor tenga poije mane no lage hor. Manjor senge batton pele mui rani dong hor. I tara do se majcho hingiri ranibak, hullo badon. A bole sibe ekko bole babucchi, te bole tenga poije sara manjor batton bole pele rani de. Ittu mara huji obar tara nei ar. Tar pore se babucchi ore Mohadukki, Mohadukki mukko. Tara bek battonani tara, iye, se ranibar jinis, iye, hoito jinis bekkan tare duon. Se ore ta dol guri, mane, rani didu honna, Indro raja, babucchi bes duri. So to ami, mane, iye, punyo jinitteni eto gurutto no di. Eto boro Deboraj Indro. Te hotte moro aro te se sujugot hotte se punnogan lona goi mane gom obo. Te sittun idu manuj, iye, manuj bes duri babucchi rup, iye, babucchi unei se punnogan te iye lologidi ai de. Se iye rani didai. Te aro iye Mohadukki, ei se pankocche te bhikkhu bore iye hoja jiye. Bhantegun, ei hone hundi jebar, sei nago doge doge bekkun jeyonnoi, ikko bhanteyo nei ar. Mohadukki motamoti ikko bhanteyo no pei. Iye hani hani jibe nang lekke tai dujegi. Te bhante no pai, bhante ekkuyo nei, se hoda hologoi. Indi nang lekkede sibeyo. Ei muiyo do je hoide monot thebo biline hoide nangan no legilung. Muiyo do hoide puri pelelung goi hotte. Te ekku do hoide hissu guribar nei. Ikku hi gora jebo? Accha, ekkan mane guribar age. Ye Bhogobane ye Gondo Kutirot age. Mane sidu jenei jene pare Bhogobanore pang guri hono goron neje paron ni, siyen ekkana tui mane sagoi, siyen mane to guri oi nirbhor. Tar pore iya Mohadukki, sogo pani puji puji morodu guri Bhogobano gondo hudirot jenei mane sayodi, baredi raja, montri, senapoti, sesti, mohasesti, dhoni, mohadhoni, bekkun line dhuri agon. Bhogobanore bacche mane, Bhogobano gondo hudir bondo age. Mohadukki suot mane lunge goyo. Bhogobane ye doran hulli, Bhogobane nigilli, Mohadukki ekkore hi atjur guri Bhogobano thengot mane pojji. Bhogobane Mohadukki, ye mane ye phang gojji. Bhogobane Mohadukkire ta sabekko mane dilu. Indi mane raja, indi mohoda mane, tarpore iya hi hoi, iya raja, senapoti, montri, senapoti, dhoni, mohadhoni, sesti, mohasesti, hoto hoto dhon dinei se Mohadukkittun sabekko, Buddho sabekko magi selak. Na harore te iye no der. Porobotti din raja bole ni, rajyogan dinei bole magi siji. Te horode rajyogan penei, rajyogan noi. Bari hole ei jibonot 60-70 bojor mui dole dale jingani suge jebode ai. Kintu ei sabekkulo judi Bhogobanore nejenei ei sabekkulo judi mui bhat khai palle goi, ei songsarot je ekbar guru onei ei jonmana, ekbar guru onei ei jonmana dugottun mane mukto oi parim, ekbar moj onei ei jonmana dugottun mukto oi parim, ekbar bhut peret onei jonmene se dugottun mane mukto oi parim, ekbar gurib onei jonmene se dugottun mukto oi parim mui. Te sanne guri sabekko noyo de. Ene mane Buddhore gorot mane nejiyegoi. Te Mohadukki goran jen motamoti sigon, sen puron, sen banga sanga. Te se anye oleyo bole suot Debo Brahma jenei emon bhabe sero pala dol sundorjo, se pura mane gombhir mane guri donnoi. Te Mohadukki ye sabekko duloni Bhogobanore gorot nejiyegoi. Dega gelo de Bhogoban goro bidire somade, te uguredi siyen, ei ujonye udi jiyegoi, toledi siyen aro toledi lambi, Bhogobane gorot mane sombi. Aro indi raja, montri, senapoti, dhoni, mohadhoni, sesti, mohasesti, oma ecche, Mohadukki hi gore Bhogobanore sidu negelegoi, te sebabe tara jiyonnoi pune puni. Te Mohadukki jekke Bhogobanore mane bhat habar, bhattonani ullelo, bhatton dider. Raja, senapoti, montri, dhoni, mohadhoni, sesti, mohasesti, se Mohadukkir bhatton denei bekkune hi amok oi jeyon. Emon dol bhat, emon thon. So sotte baj bole nigilette goda Varanasi sohor bongolar. Bekkune mone decche, "Oma, ei Deboraj Indro ini guri degidi, Deboraj Indro ini guri degidi." Te sanne guri mane dole dale iya Mohadukki Bhogoban Kossop Buddhore mane bhat habaye. Tar pore Bhogobaneyo iya Mohadukki dagedi mane dhormo hoda loi mon guredi, mon juredi, ekobare omodo huji guri Mohadukki Bhogobanore ta gondo hudirot baredi jeye. Te sittun ene saidi goda udonan mane dhono rottono. Bujo? Sittun ene saidi ni goda udonan mane dhono rottono. Sat rottono loi bole, ye huttur bole, ye buri jiyegoi, ye udona nai. Sini bole Deboraj Indro pheredi jeyede. Te huji oni ai. Te iye Mohadukki daba daba aro raja sidu jeyegoi. Se hoda mane iye suneyegoi. Raja mane Tirottonor proti bissaji. Te bole de, "O Mohadukki, dan Bhogobanore bhat habade solat, dan gotte solat, to purbo chetonagan ekobare omodo sangadik dol elo." Mane dan Bhogobanore bhat hobade solat, to purbo chedonagan egobare omodo bari dol elo. Aro munchon chedonagano egobare omodo dol elo. Opor chedonagano egobare omodo dol elo. Ei tinen chedona tor egobare omodo dol thanai, ei tui loge loge phol pei, loge loge phol pei gelegoi, tui dhoni olegoi. Te rajai holode. Te rajai hi goillo? 1000 sogot bagonnoi. Se Mohadukki udonottun se donani ta rajgorot te udonot thubajje degi. Birat tal oye goi. Tal gajo sittur bole tal oye de ai. Te iye rajai, Baranosi rajai, goda dhoni sestigun dagi dagai pujor gorillo de. Edokkani dhon, iye hattun age hina? Bekkune holakke, harottun nei, Maharaj, harottun nei. Ei Baranosi rajai Mohadukkire sesti hilinei nang hoi di. Abar iye rajai, Mohadukki, iye ghor tuli batte. Se hon puron, iye sesti di, puron gora bide ekko di. Sot mane te ghor tuli duai. Ei se bide boyo aro jar habode, madi habode. Aro rottono boriye, iye hum hudugun pajeyede, tal. Tar pore se poredi iye Mohadukki dagi tara diyen moge Tirottonor proti emon mane sotta bichchas ei je hobar noi ar. Tara goda jinghanigan se donani 1000 Buddho sasonot iye hamot lagei don. Ayo iyot pure tara debolo gojjeyon noi. Ejanye guri mane ei sot dhormot je phol pai, je phol oi, sibeni loi jeyegoi. Hintu tara, tarar hiyanye sroddha, ami janye guri gorir, hintu amar sroddhani mane bej kom age de, amar sittur noi. Te ami mane jittur amar ikkunu ei agettun ami janye guri ikkunu sroddha guri bichchas guri purno guri ai de. Hintu ei ikkunu so ei gram onchol je so sidu onusthanot jo bek idu thagono manye dokke guri. Mile motor haboj sugor ei somosto je bek poriborton je se thenye pinye ei ulo hul dikke sini ikku manuj nei ar sidu. Sidu yo anye dol dol haboj sugor je i anye dol dol hana bina je ghor bari sidu yo loi. Je jagat no ole ei ulo hul jebar nebar debar nei, se jagat bek botto pedeng, pedeng, pedeng. Jalle une porjonto bhangi norotton ar se iye loi, odonne. Karon nei sidu. Sanye ode anye light sagor. Karon anye ceiling fan-o guror, gurodon. Bek tara idu. Asi diye kur mile une daro yo hobdo ton. Je idu se gajo ye gunne janni, sibi diye pese pese, jen buji diyo. Ei je idu pujjo Bhogoban te ejanai. Ami janye guri mane ei thora mora haujo bonna, juice packet, ei somosto dan guri sen dilloi di. Te ini mane phol odo. Ei agottun so, ei Changma unor mile motor sehara aro dol dol oye. Ikku bohut mane driver sore dega bohut dol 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 sehara de. Ei agottun bohut Changma un dol oye. Te aro ei Bangalun aro sonjon oi jebak hoye. Oi di, ini, ami ini punno guritte ai de. Idu so townot, idu Rangmatti, hokkani building oi jeye, age henne elo. Te ami do ja gurir, mane sulo anattun ami, sulo anattun judi ami, iye, sulo anattun ami hodok gurir. Bari ole hi egana diana tinana obo de ai. Judi ami, judi hi 4 ana guri pattong, aro huttur ami sugi odong, huttur ami mane phol pejodong. Judi ami 6 ana guri pattong, aro huttur odo. Judi 8 ana guri pattong, aro huttur odo. Judi aro 10 ana, 12 ana guri pattong, aro huttur odo ai de. Te ei doge mane Buddho sodhormonot mane hi oi, je doge asoron, daron, protipalon, kormo somadon, monon, thik se doge mane phol oi de. Te iyan guriyo, ye 7 din dhori uttarai gocchon aro. Ei se Mister Colony tarayo iya, ei Ulubi ma dagi tarayo injuri gocchon aro. Tumiyo mane dega jar ai de. Te Buddho somokalino jara ei ogro srabok oyon, tarayo motamoti 7 din dhori jagani mot dola bhante. Iye Onumodorsi Bhogobanore, teyo mane 7 din dhori muhadan dede aide, 7 din dhori iye muhadan dede. Te se iye ogro sevok mane iye gocche de, prarthona gocche de ai, sanjore dega jai aide. Te ja hok, ebabe mane Buddho sasonot purbo chetonagan dol gurinei, tar munchon chetonagan dol gurinei, obor chetonagan dol gurinei, ei mane je ami dan guribong, tar pore ami je sil niti palebong, ei je bhabona guribong, ei punnoni judi sanye oi thai, sanye, sanye guri guri para jai, obossoi mane phol agede. Te ibenot phol do ei lokta lok no oleyo, hintu monanot je ekkan mane suk eje, monanot je ekkan mane prosanti eje, Sen ekkan oi. Te sen noi, amar hodabattani dol ole, hajkormoni dol ole, sen niyo amar birat mane phol oi. Monanot santi nei guri tui ekkan hoda hotte ole akkan hoda hodar loi, ekkan ham hotte ole akkan gora dor loi. Te monanot judi dol ole se dol monan loi tui iye ham gotte, iye ongko gotte, ijek botte sini sodik sodik oi jai oi ai. Tasara ei punno hamor darai ago jonmor amar, ami do bohu jonmo oye, sei se jonmot amar onek punno ham gora jiye, sini phol dibar mane roi jiye goi te bacche age. Ei se pholaniyo ei punno hamor darai te sini amai do ebar oi jai. Hintu te ago jonmot amar punno age, hintu ei jonmot nana pappani gorir, ei te ui eno barette ai. Hintu se punnoniyo, ei punno hammoi, sini ebar amai do dol pot guri de oi. Ebabe ei punno hammoi mane suk lab oi. Te jai jori hok na keno, ei je 7 din dhori tomar je punno haman, se doge tomar bekkunor jibonot mane dol asirbad ok, suk ok, mongol ok, ei hoda honei thum guri dilo. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhante Sangho, idam me danam, idam me punnam asavakkhayavaham hotu, nibbanassa paccayo hotu. Dutiyampi, tatiyampi, Bhante Sangho, idam me danam, idam me punnam asavakkhayavaham hotu, nibbanassa paccayo hotuti.